Ba wefao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tebe ginötö nasa khö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulo ba zi ma'ökhö iada'ana, so göi sa Barlina, ya'ahowu manö. Heisa na tatema ua telepon ndra banuada. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu? Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hadia duriada? Duria si baga-baga manö, mendung ba da'a. Lau bale ta'andrö saohagölö da talifusö. Heza moroi khöda? Da'a Ina Fitri Larosa moroi ba Luhagi de Sebua. Talifusöda Ina Fitri Larosa. Lau bale Ina Fitri. Hai iwa'ö ba da'a Ina Fitri? Imane-mane ba gamaedola zatua wö talifusö, abe'e gae na no okafu. Ya, ia hö'ö. Eluahania lö, na no wö tatolo niha, fatua me moguna khönia ba obuyu sibai linia khöda. Ya, ia hö. Ba na no awai tatolo ia sa'ae, no lö rela ba dödönia göi ba lö jujur ia ba wamu'a ba zafuriania andrö ilau manö sa'ae nigono, berarti abe'e dödönia sa'ae, mane lasugi-sugi do sa'ae we. Ma ubu'a ma lö, lö mögu sa'ae khöra ba ubarogoira dana ba tola-tola manö. Lau. E, ba hulö zi mane da'ö wö geluahania talifusö. Lau, bale ta'andrö saohagölö. Ba ufa'ema sa do, ufa'ema göi wangowaigu. Ba lö masalu'i ndra'ugö, bale harus matörö ua khömö, hewa'ae mano fa'ema ba harus ma'angona ndra'ugö sakali, awena mafa'ema wangowaima ba zato sa'ae dania. Lau. Ba si föna bale ba mafa'ema ndra'ugö, mamane saohagölö khömö me no fazawa telepon ma andre ba, ena'ö tedou manö wa sehat-sehat. Lau. Ba aefa da'ö mafa'ema wangowaima, pertama bale khö ga'ada Ama Ina Peni ba Luhagi de Sebua. Ore ba sala zinga Peni asu ya, ilau maigi-igi, ba sala lau maigi-igi, ba sala lafondrondrongo ligu andre. Lau. Ba aefa da'ö nö, u'owai ga'ada Ama Ina Krisna ba Sebua. Lau. Ba fefu manö niha gide Sebua andre u'owai manö ira ena'ö sehat-sehat manö ndra'aga, ena'ö manö semangat ndra'aga. Lau. Ba da'ö ba u'owai ga'ada Ama Ina Renata si so ba Bakaru. Ama Ina Rio si so ba Bakaru. Lau. U'owai manö ira ba zi mane fa'alawaloa andre ena'ö sehat-sehat manö, apalagi khö kaka Ina Renata, khö Gama Renata, ena'ö sehat-sehat manö ira ba fa'alawaloa andre. Lau. Ba aefa da'ö ufa'ema khö ndra mama si so ba Hili Duho. Ba aefa da'ö nö ba dozi-dozi manö samondrondrongo radioda ba zi ma'ökhö andre, he si no gabung ba he si lö gabung, ba u'owai manö ira, ena'ö tetap semangat ita wefao ba RRI Gunungsitoli. Lau. Oke, saohagölö. Hadia zinunö da'ö göi bale olifu do göi. Ai, tabe manö dania zinunö ba da'a, hesa tabe'e ba da'a talifusö, hai iwa'ö ba da'a lö faröi manö wö'i. Ai, ba te baga, ba da'ö böi manö faröi ita wa fatatua. Ya, ia wö talifusö. Hulö zi mane dania nifaragu ka wane ya'a howu. Lau bale saohagölö ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Ena'ö sehat-sehat manö dalifusöda andre. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulo ba zi ma'ökhö iada'ana. So göi ba da'a dalifusöda haniha Mawar Gulö, ya'ahowu Ka Yosi. Ya, ia wö Mawar. Lau, sehat wa'ani ita Mawar e. Si manö göi Wati Ziwa, ya'ahowu Ka, futa khöda mai fulag lagu Hafa Atua Awuyu, la isöi wa. Martin, Roy Martin, lase göi ya'ahowu manö ya talifusöda Roy Martin. Itete nasa so nasa dalifusöda Fandi Agustian. Ya'ahowu Ka, u'owai manö ndra banuada fefu. Lau bale nakhi saohagölö gea göi, so göi Zega ba da'a, ya'ahowu Ka Yosi, ya'ahowu talifusöda Zega, Ernita Waruwu göi, heisa duriada talifusöda Ernita, Ina Lestari göi, ena'ö sehat-sehat manö dalifusöda Ina Lestari, Martinus. Ya'ahowu manö talifusöda Martinus, Metaria Harefa, hesa duriada talifusöda Meta. Ya, ena'ö sehat-sehat manö Fabri. Ya'ahowu manö talifusöda Fabri. Manö fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulo ba zi ma'ökhö iada'ana. Nah, itete nasa so Cahaya Delau, ya'ahowu talifusöda Cahaya Delau, Natan göi, ya'ahowu Natan. Ya'ahowu manö Waruwu göi, heisa duriada Waruwu. Ena'ö sehat-sehat manö ba zi talulo andre, Ayang Paci, ya'ahowu, ya'ahowu talifusöda Jordin Zega göi, Peri Halawa, ya'ahowu Ka, salam kenal moroi ba Lölöfitu Moi, ba Kalimantan ya si stay ba da'ö si sa'ae. Lau bale ta'andrö saohagölö, Refan göi, ya'ahowu talifusö e, ya'ahowu talifusöda Refan. Nah, tatu manö itete nasa Laia Nias, ya'ahowu Ka, ufa'ema wangowaigu khö mbanuada terutama ba Kecamatan Hilimegai Kabupaten Nias Selatan Ka. Lau bale Nias Laia. Ya'ahowu Kaka, ya'ahowu Kaisar göi da'a, ya'ahowu manö e, ha be khöda lagu Ka, Niha Hili, talifusöda Cahaya. Lau bale, itete nasa ba da'a talifusöda Kat Larosa, ya'ahowu talifusöda Kat Larosa, Ernita Waruwu göi, iwa'ö ba da'a be khöda lagu Nifafa'abölö Dalu-dalu göi zinunö ni'andrö dalifusöda andre. Lau bale talifusöda Yustinus Hia göi, ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö Abang Elis Hia. Lau talifusö e, RG göi, ya'ahowu talifusöda RG. Hesa manö duriada ba zi talulo ba zi ma'ökhö iada'ana, ena'ö sehat-sehat manö e ndra banuada fefu. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulo ba zi ma'ökhö iada'ana. Luna Zega göi, ya'ahowu Kaka e, ya'ahowu Ferdi Lahagu, ya'ahowu moroi ba Lahagu iwa'ö. Lau bale talifusöda Intan Naila. Ya, hesa manö duriada talifusöda Intan Naila. Ena'ö sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda, Angel göi. Hai iwa'ö ba da'a talifusöda Angel. Ya'ahowu Ka, fa'ema wangowaigu Ka khö ndra bapa mama Ama Ina Risma Lawölö ba Hili Otalua. Lau bale saohagölö, Bilal Nazara. Ya'ahowu moroi ba Aceh. Ya, hesa duriada ira talifusöda si so ba Aceh göi, sehat-sehat ba. Lisna Waruwu göi, ya'ahowu Ka. Fa'ema wangowaigu untuk kepala desa Sihare, Telu Berua, lau sanögi Zebua Zaya. Ya'ahowu manö talifusöda Zebua Zaya. Moroi ba Bandung, Jawa Barat, banuada Alasa Saitö. Oh, moroi ba Galasa Saitö sa ia da'a e. Deni Putri göi, ndruru Ya'ahowu manö e. Ka Dian, Ya'ahowu, talifusöda Dian, so göi Cipta Zebua Ya'ahowu hadia duria, uŵa'ö manö ami ba da'ö, ya ka lau bale saohagölö e, Ya'ahowu ka request lagu The Visi 3000 Katla Rosa. Biasa saja, Ya'ahowu manö e, Elzai göi, he saduriada. MD, Ya'ahowu, Ferdi Lahagu, fa'ema wangowaigu khö Risama Lahagu ka. Lau bale mategan, Ya'ahowu manö, li khöda, Ya'ahowu talifusöda e. Tabe ginötö khöra talifusöda ba wotelefoni ya'ita, ba wamaehagö si sambua gamaedola, ba tabe'e geluahania talifusö, me da'ö gohitö dödöda ba acara hadia duria khöda, ba zi talulo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Khöra talifusöda sedöna fao, si fao göi khöda ba YouTube, mendrua manö göi ba Pro 1 RRI Gunung Sitoli. Nah, so ba da'a talifusöda Bapa Ama Baza Gulö göi. Ya'ahowu ka, Ya'ahowu, imane gamaedolagu, fatuwu haga luo, baza bösi afökhö, Nigimö na tetuli. Oh, gigimö na tetuli. Eluahania, fatuwu ba niha zi lö sökhi na lategu ia. Hana wa si mane da'ö. Awai ka e, ba wowai Bapa Pendeta, so göi dalifusöda Erik, Ya'ahowu manö e. Itete nasa so ba da'a Pak Ama Baza, mage no itohugö e ka, Abu Lau bale, saohagölö Ya'ahowu, talifusöda Ama Baza. Moms Rafi Delau. Ya'ahowu kakai, Ya'ahowu talifusöda iŵa'ö ba da böi olifu, hadia zi lö böi olifu da iŵa'ö. Manga lau bale saohagölö, Cheng Hong göi, ZR, Ya'ahowu ka. Fa'ema wangowaigu khö ndra talifusö samondrongo radionia ba request lagu dengan judul Ya Egoroi Sagu. Lau. Saohagölö talifusö, na fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara andre. Iya. Ena'ö göi tola lahubungi ita ba numero 08112520962, ba wamaehagö si sambua gamaedola talifusöda gohitö dödöda ba acara ni'omasi'öda andre. Ya'ahowu ka ufa'ema wangowaigu khö dalifusögu si so ba Gunung Sitoli, terutama ba desa Hilimbaruzö, Kaisar Dinasti. Lau saohagölö talifusöda Kaisar Dinasti. Lah, tatema telepon, halo, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusö, hadia duriada? Turia si sökhi manö wökha. Lau, bale ta'andrö saohagölö. Heza moroi da? Moroi khö Ina Gifan bolu ka ba da. Talifusöda Ina Gifan, ese Ina Gifan sehat? Sehat wökha, tapi cuacanya agak mendung. Agak mendung ya. Iya, wökha. Lau ba talifusöda, hai wawe. Imane-mane ba gamaedola zatua kalö. Tawu aigö fani khawo banö. Ameli moroi bagö. Ya, iya, he. Eluahania kae mena so niha mena, mena ihogo-hogo linia sae ba na no tadoro li si lö baga sae ba lö sae ami-ami ba dödö. Lö sae eluahania da'ö le. Ada boka, ada bobo auri ada ba ena'ö mena mangengela mai tanah mede dutan, tatu foto fe bebe da bulu lato ba bena tawani wada. Ya, iya. A, ulus mana da geluahania wökha. Lau bale ta'andrö saohagölö. A tola ufa'ema zangowai besai wökha. Ha, na ba tebai tola, e. Sofa na bale ke kaka, saohagölö wa no fuja telepon mo beci mo kheda. Lau bale saohagölö da talifusö, e. Kheda ba sora mama ba desa Tagalegoi beserta ira abang ba so göi adina Lilis ba Sitelu Banua. Lau. Ba so göi ira kaka si so ba Pekanbaru. Semoga sehat-sehat manö ira beci mo kheda. Lau. Ba fefu-fefu manö ba sae kae öfa kabupaten ba Nias le ba uwe manö ira sae lö sa usara-sara'ö ira. Lau. A, ulus mendrö nifa'emagu kae saohagölö Ya'ahowu. Lau bale talifusö saohagölö mena fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tamane tabe nasa ginötö khö ndra banuada nasa si fao ba acara hadia duria khöda ba zi talulo ba zi ma'ökhö ia da'ana khö ndra talifusöda so ba da'a dalifusöda Yustinusia, fa'ema wangowaigu khöra Bapa Netralhia, si so ba Gombelata Gunung Tua iŵa'ö lau bale saohagölö talifusö, mena fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane tabe nasa ginötö khö ndra banuada ba acara hadia duria andre khöda talifusö, tatema telepon, halo Ya'ahowu. Halo, Ya'ahowu, ka. Ya'ahowu, talifusö Ya'ahowu. Sehat manö? Lau sehat. Oh iya. Di mana dia ke Baba Doro, ba da sehat lagi, mai sama isi ba. Gamaedola kaya. Ya, iya da talifusö. Mana yang ada lagi tua. Ya lewat kalau nak lekan ada tambu. Ya, iya. Ada kaya lewat bisa si benar nak kena do fehede. Ya, iya. Ya, gaigö ba na gaga manö wa da'ö, buka kana-kana khöda zi lö baga. Ya, iya, hö. Tola utama ba ngobaigi ba. Ha, na ba tebai talifusö khö sia andre. Akai ka sana ka telepon gu kaya. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Apa ada kaya ka satu keluarga ba. So, dono punya magi bagi badali rai nagari niraga yore, hone zi ma khulai. Ba ra sibayagu mafondro dohöna, mande dohöna, motoi ra sibayagu mando dohöna, ru ya humanoi zi ma'ökhö baya. Na ya'aga Bapa Doro, ya sehat manö. Ndra ta sesudi gateti so Belinda ba Jowali. So Bapa Peta, so Gadasaki, so dalifusöda Eri, ba so dalifusöda Tomosa. Lau. So ndra hiba norai satu keluarga manö, manö zi ma'ökhö tante ya. Ba fefes manö wöi he si lö tadampakö ira ka ba tadampakö ira ma'emoli ya. Lau. Tapi kere makum ya. Ada lagu si no so ya ka. Ai tabe manö dania khöda wöi haiwa mege ba dalö farai manö wöi talifusö e. Iya, ma. Iya, ada ma. Lagu no ba Ba uwa wa ndra gagu Ama Fane, gagu Ina Fane, ga Ina Fane, ita tökhö da maina e. Guru-guru maina gagu Ina Fane andre. Ya, iya, ba. Ya, iya, tökhö mamaina ba taga dulawa, ai, balewa taga dulawa lua da ya'ira ba. Mangada-ngada taga dai mala dia khö gada Ina Fane, gada Ama Fane. Lau? Betul manö ira satu keluarga. Lah, kita kan udah ada nikah Ya'ahowu. Lau bale, saohagölö, ya'ahowu. Talifusöda Gani, da'a no tohare talifusöda Gani, ba no iwa gaji sobat dödönia wa. Iya, Peri Halawa, ya'ahowu talifusöda Peri Halawa. Sanohugö zebua göi, ya'ahowu ka, wowai ndra mamagu fefu, lau bale sanohugö. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre dalifusöda Sanohugö. So göi Erni, ya'ahowu manö dalifusöda Erni, Deni Putri Nduru göi, hesa duriada. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu Tanö Niha. Ya, ya'ahowu Tanö Niha, hesa duriada? Turia si sökhi, Kak Yosi. Turia si sökhi, ta'andrö saohagölö. Hezo moroi da? Moroi khö Peri Halawa, moroi ba Lölöfitu Moi, tapi stay ba Kalimantan. Oh, ba Kalimantan. Oh, ya. Talifusöda e. Jadi, apa kabar, Kak Yosi? Sehat luar biasa. Tahat saohagölö na simanö döla. Lau. Haiwa talifusö? Imane gamaedola zatua ba, Kak Yosi, ligi-ligi siliwi fa lö tofesu bagi, hese-hese nazese fa lö tofesu gahe. Ya, iya, ho. Keluhannya, ho. Keluhannya. Ena selalu tangerai gada fatua lö talau nilauda, ena selalu tangerai sakali wa dan he bisa gia ke depannia tujuan nilauda do. Hulö simanö dö, Kak Yosi. Lau. Ba, u'owai gira keluarga ma so ba Desa Wange. Fefu ndra banuada sobat dania niha laina, harapan sehat-sehat manö fefu. Amin. Amin. Jadi manö dö we, Kak Yosi ya. Ya'ahowu. Lau bale, saohagölö talifusö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa, da'a mege dalifusöda Fanu da'e, ba so göi Marni Gulö, ya'ahowu ka, ifaohe göi wangowainia khö dalifusö si so ba Tanö Niha iŵa'ö, lau saohagölö talifusöda, Arniwati Zebua, ya'ahowu, hadia no manga, ha sabalö sa'ae dania da'ö talifusö, böi busi dödö e. Si so dania ba la'a. Lau, tato göi Petrus göi, hesa duriada talifusöda Petrus? Nah, Hamanisa Waruwu, ya'ahowu, hadia duria? Ya, turia si sökhi talifusö. Nah, tatu manö i tete nasa so dalifusöda Murni Telaumbanua. Iya, so nasa ba da'a dalifusöda, hezo so nasa da mege Embun Pagi, kakagu wa da'a, he lau bale Embun Pagi, saohagölö Zebua, Jaya Motor göi Amarze. Iya, ifaohe göi wangowainia khö Peri, wa si ganteng göi da'e, baene ba miga Gunungsitoli. Lau, tatu manö, omasido khö mögö, ya'ahowu manö bebe. Ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba talifusögu si so ba Nias Barat. Lau, so göi Aceng. Bahasa Nias, bahasa daerah Nias. Ono Niha da Aceng e. Buyu, ya'ahowu kaka, shalom. Ya'ahowu talifusöda Buyu. Gracia Gulö, ya hesa manö duriada Gracia? Christine Lauli, ya'ahowu talifusöda Christine Lauli. Lina Gulö, hesa duriada Lina, hina sehat-sehat manö ndra talifusöda, tagohi tödöda. Iŵa'ö dalifusöda Aceng andre mirip-mirip India iŵa'ö. Likhö da lau. La tato göna. La tatou genasa. So göi talifusöda Bang Gea sayangku, ya'ahowu moroi ba Gunungsitoli Idanoi, si toröi ba Medan, lau bale, saohagölö talifusö, no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatema telefon ndra banuada. Halo, ya'ahowu. Halo, Kak. Ya'ahowu talifusöda, duriada. Duria si kalau si. Duria si sökhi, ta'andrö saohagölö, za moroi talifusö. Iwan Halawa moka moroi ba Pinang Sori. Oh, Pinang Sori. Hisa ita ba da'ö sa molö ke ba, mamoteu ba da'ö sa. Na cuaca maka ka, kurang mendukung. Kurang mendukung. Iya, ta'andrö manö saohagölö ena'ö lö hadia-hadia ba da'ö sa. Iya, Kak. Lau, haiwa, Iwan. Ba ya ge ke daga maidola na hiso ba? Lau ka, mene ga mene waja to kan do? Amena ma busiel ya, amena ma bari mau feta ba dewe mora ni mali. Ya, ya. Eluahania da ka lö. Tanaga tafaira ita sakali. Ya, iya. Na, böi mena dania tafaira ita ka no alua zalua, lö dania timbul khöda penyesalan. Sindruhu talifusö. Guna hari ge sa dania, geluhan ini lagu ka gue. Lau, lau. Da tola tari sa ba zinunö ba ka. Na, so zinunö si no tahenaigö manö ba da'a iwa ba da'a böi farö ya'i sa. Böi farö ita. Ma lau ba ka fa mane ta ba zinunö dania. Lau, tabe nasa so nasa danö böinia dania talifusö si no tahenaigö ba da'a. Lau. Saohagölö. Oke, oke, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ena'ö sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda si so ba Pinang Sori. Aris, ya'ahowu Danö Niha, ya'ahowu manö talifusöda Aris. Tete nasa so ba da'a nasa talifusöda Hernika, ya'ahowu Peri Halawa, saohagölö talifusöda Peri. Diana Lahagu göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu manö, ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda gofu heza so manö so ita wöi talifusö, da'ö ba nötöna da ena'ö lö hadia zi tobali abula dödöda, ba sehat-sehat manö fefu ndra banuada ba ira talifusöda, ba zi talulo ba zi ma'ökhö iada'a na. So göi Alion Michal, ya'ahowu, hadia tola ufa'ema wangowaigu ka? Tola, hana wa tebai talifusö. Lau tatema wa telefon. Halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu talifusö. Na tola talifusö, böi be speaker. Ena'ö böi feedback khöda ba da'a. Oke, lau. Oh, lau. Haniha takaoni da? Adrianus Zai, moroi ba Sewali, Kecamatan Somölö-mölö. Kecamatan Somölö-mölö. Lau ba Adrian. Haiwa ba da'a gamaidolada. So gamaidola dia to andre ka nirongo-rongogu lamane-mane. hulö ita hulö, timane, la'asioni bulu dalu ba mai hulö Salemba. Ya, ya. Ah, made hulö ita di lewe-lewe. La'asioni balu Salemba asio. Ya, ya. Eluahania ba ka, so nilai lagu ba da merato misalnya, ira rongo alawe ni aku da. Na mane koro kata lema umpani ra mangarato ba, menurut kami rasa cara lamane, ini ini kudu amina, kata ami ba Danö Niha. Ya, iya. Aba hala rugi ni rugi ra ba ka ba no la'olifu ku sevede ya tarami dino. Ya, iya. Ah, ulu la kute ira, ulu la kute manö, masu tata boro ba. Aku dapat lera. Na ba ulu sing natra gila nau ba ka. Lau. Ba ufa'ema gera-eragu khöra talifusögu si so ba danö rato, he ba Kalimantan, he ba Jakarta, he ba Pekanbaru, Lau. ba Palembang, ba Padang. Duma manö ira ba zi ma'ökhö andre? Lau. Ah, ya'ahowu kae. Ya'ahowu talifusö saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane tabe nasa sagötö'ö khöra talifusöda so Takdir Gulö mege, hisa duriada talifusöda Takdir Gulö. So göi Pak Hesti Lase, samane duriada Tony Gea, Chris Zilstra Maruanaya. Ya'ahowu Pak, hewisa duriada, sehat-sehat manö moroi ba Ambon da talifusö e. Na sehat-sehat manö ndra talifusö da'e so ba da'e sisa, ma'owai göi ibu ba keluarga e. Boya lau göi ya'ahowu kakalau gulö göi korban. Salam. Peri Halawa ya'ahowu Tanö Niha ya'ahowu, terus ada Peri Halawa, Apriaman Raha ya'ahowu si talu loka, be khöda hadada a nibe'e dada Desa Sihare e dua tabalokho iwa oi fae mabangowainia. Menyala Hulu ya'ahowu. Munisa Barubu, fae mabangowaigu khöndra mamagu ba Hilimbou, Desa Fadoro Ewo, ba hegöi khö kakagu Ina Sherlyn, lau bale saohagölö me no fao ba acara hada duria khöda ba si talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, tatu manö itete nasa so ba da'a dalifusöda Adius Dohare Ardi ya'ahowu, so göi M Halawa, Dian Lase ya'ahowu nogu e. Jelita Gulö ya'ahowu, u'owai ndra sibayagu ba mbo zihöna ka lau saohagölö manö. Yurlin LB, ya'ahowu Kak moroi ba Nias Bara da'a, fa'ema wangowaigu khöndra talifusögu si so ba Bogor, fefu lau. Saohagölö me no fao ba acara hada duria khöda ba si talu luo ba zi ma'ökhö iada'a Priano, so göi Beni Ria ya'ahowu moroi ba Medan. Faohe wangowaigu khö mamagu si so ba Sisarahili Sogae'adu lau saohagölö gantung göi ya'ahowu manö talifusöda gantung. Peri, semoga berkah lau bale saohagölö talifusö e. Kaleb göi ya'ahowu manö Kaleb, so göi Faber Zai ya'ahowu manö Faber Zai. So göi Aris, ya'ahowu Kakak Yosi, ya'ahowu talifusöda e, salam kenal moroi ba Heho Sahozi, lau bale. Pak Kris, ya'ahowu saohagölö Pak Kris, Bapa Muda Nduru göi ya'ahowu, Bapa Muda. Fa'ema wangowaigu khöndra mamagu ba Danö Niha, ba Gawa'ai, dalifusöda M. Saohagölö M, Swasti Murni Halawa ya'ahowu manö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Ha'a. So göi kantong mege no acara apa ini, ba Kak acara hadia duria talifusö ba RRI Gunungsitoli, Lukas, hadia acara da'a, acara hadia duria. Tola lafa'ema göi gamaedola talifusö e, ta'ogohi tödöda ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö, tabe ginöta nasa khöra talifusöda, so dalifusöda mege da'a. Halo? Halo? Nah, no awai aetu da Swasti göi ya'ahowu manö talifusöda Swasti. Lau tatema telepon, halo ya'ahowu? Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö, hada duriada? Turia Siseki. Turia Siseki talifusöda? Moroi ba Huruna. Moroi ba Amanofi. Ama? Ama Nofi. Ama Nofi. Na tola mai talifusö böi be speaker, börö feedback ba da'a. Lau, lau. Lau ba talifusö Ama Nofi. Haiwa ba da'a. Dola ya? Ya, iya ga. Oh, ama dola. Lu baga-baga gamaedolagu de. Lau ba talifusö tandai khöda. Ba, ono mana ba banua, ono mana ba tama lai tola lai toa ba dan. Eluaha da'ö. Lau? Awena wa taböjua, hubulawa yawa ba taböjua taböjua. Ana tola tafai si masi. Hadia talifusö? Mana tola tafa ese ita sa'e? Tola na wa tebai hezo solu malu. Ba, wa dosa gelo no angkat telepon gua. Saohagölö talifusö. Gua mai mana da tolo sampai ke bangu baiku. Tola, tola. Khöda talifusö, khöda gagua Ama Guluri si so ba hili mana wa. Ira Ama Eman. Da kepala sekolah, ba ira babu mafik. Lau. Ena bisa ira nabi olifra manges yang. Lau. Ah, tola tadö lagu, Mas. So lagu si no tanai gebada mege talus. Tabe manö wada dane? Lau, lau, lau. Lau, bale saohagölö. Ya'aho. Ya'aho. Lau, tamane, tabe nasa ginötö khöndra talifusöda, so göi ba da'a dalifusöda Moms Rafi Delau. Böi olifu manga kakalau, böi busi dödöu sa'ae da'ö. Tenga irau no ita. Na inötö olofo ba manga. Arni Laia ya'ahowu, Kak Yosi ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö mamagu, Mama Sa'a, Ina Wita, Bapa Talu, Ama Jupi, Kakek Lida, Kakek Sani, ba u'owai göi Abang Ian, Abang Herman, si so yefo ba Pekanbaru, fefu zi fao ba RRI Pro 1, ba u'owai ira, lau bale talifusö saohagölö talifusöda Arni Laia. Na itete nasa Carlos Nazara, heiwa talifusöda Carlos andre. Ya'ahowu, Kak Yosi, hadia duria, fa'ema wangowaigu khöra bapagu, Ama Karyani Zendratö ba Desa Baruja, Kecamatan Sogaeadu. Hewisa ami, Pa, na ya'aga sehat, ba u'owai göi ndra talifusö samondrongo acara hadia duria, tra-tra khö akhigu Ama Ina Nelson Zandroto, ena'ö tambah sehat manö ba semangat. Lau bale. Saohagölö talifusö. Tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak Lawe. Ya'ahowu, aisa, semangat. Semangat manö. Semangat. Talifusöda Erik. Aisa, no manga ba? Ai, aman selalu da no a gala we. Oh, ya. Asa bale da göi ba? Ai, asa bale da lemu isi da ba, ba itunya label. Lau, taya zo ngawalö sawena, lö hadöi la'isi da'ö. Ai, taya asa bale sa da'ö gala we. La pala la bufana na hadi da sa ba, ba itunya. Ai, awai sa iza si to mege kawan mege no. Lau, Erik, Aisa. Mote ba da'ö ke Dasraya ba? Tai baga-baga cuaca ba da gala we, na gobo yo hale, bos mene-mene ya de abulis berhaum. Haum, oh iya. Ura so tödögu sa, awai mege zi sagera kabu be dalö. Suam. Alo, na hani dai dani fo fabel dalu-dalu manö gala. Lau, Erik, hai wa, Erik. Ama dola da gala we imane. Tari alulu, alo, imane bi gala we. Iza mana mege. Iza mege no, berapa semangat. Lungu ya no mege busai. Lau. Imane gala we. Tari afadoli, falö alulu. Ya, ya. Atara gi lulu falö aetu. Ya, ya. Ah, bi mufatado-tado sibai bu gala. Sindruhu ta talifusö. Aetu dania. Baru namufatado-tado ada batatu lau, ada ni wawa. Lau. Ada aja boleh sekinya ya di bagala we. Na heso manö zi faudu ba dödöu wa ba da moroi raya bale. Latulö-tulö sa dania ira banuada. Tidak ya gala we. Zabölö sökhi. Ya, iya, gala we. La tafadoro manö gala we. Ya, itu si mane da'ö ba sa gohi tödö-dödögu ena'ö. La tafadoro manö manö tito ira. Ya, iya. Ba sa, muzai gököra. La, ika tabertai ke gala we. Lau. Apa Pendeta, Sani ba Zomölö-mölö, Gani, Sudi, gasa'a, Korem, ba gasa, ba Korem Sibol, gasa wagölö info, gasa ye. Ba ira Mama Wirna, Zakaina Cindi, Mama Gifan, ba ira Arnila ia. Ba Delinda, Bapa Parda göi. Atur istimewa ke Mama Nesya. Lau, la törai gökhönia ma'ifu. Ba, lö manö wö tola oku fita gana la di gagu lawe ya. Sindruhu talifusö. Fagölö manö wö talifusö. Lö manö wa gödana lö hade ya'ami andrö. Berarti fagölö gala we. Fagölö, fagölö. Lau gala, si mana kira-kira ba gae? Mana si mana kira-kira? Lau ba tanda sawagölö. Sawagölö. Oke, ya, oh, ya, ya'ahowu, talifusöda. Lau tatunö sa Pamer Zai, tola fa'ema wangowaigu khö Mama Famer si so ba Botolakha, pasti sedang manga-manga ya iwa lau bale. Na inötö göi we manga ba manga. Lau tatema telefon, halo ya'ahowu. Ya'ahowu, Kang. Ya'ahowu talifusö. Heso moroi da'a? Sani ba Zomölö-mölö. Oh, talifusöda Gani moroi ba Zomölö-mölö. Sani, Kak, Sani. Lau bale Sani, heza duriada, mote ba Dasraya ba nahi? Lau, kamu lo. Mölö ke ba dalau ba ke, na si mane da, hai wa'ö. Namanya menjelang beberapa, ya? Na lö mifahuru zaitu ba huru-huru. Na me no lafahuru batu, zai lina huru-huru. Awai. Hai wa geluahania. Geluahania da'ö, ai khönia tenga si tali da'ö ka. Na lö mifahuru ma khönia ba olu manusia mau ku ba nulu ku ba. Abu tete lau. Na mula fahuru ma khönia ba ai. Ibona ilina. Bale. No ide-ide to. Iya, memang kok, saya kudu. Lau sani. Toto saya mau baca, Bang. Hana wa te bai tola. Saya mau baca ka. Ya, sebenarnya, sogel no, sejak ni sogel ni. Lau bale khögu saohagölö da. Padahal ba uwan nasi buka feri gus to ba nomo. Ba so bang Erik ngino andrö. Ba so göi gaduk bang Gomos. Suka kadelindra. Ba so göi Bapa Modeta ba tamando ayam lagi masa. Masih semuanya kayak hawe. Lau bale saohagölö talifusö e. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, tamane tabe na sagina tekönra talifusöda ba acara ni'omasi'öda andre. Miwa'ö zi so ba dödömi e. Ho, Peri mege no Ya'ahowu ono niha moroi ba Kalimantan Tengah. Yo, talifusöda Peri. Lau saohagölö, Ya'ahowu Yose, salam moroi ba Ambon. Oh, Ambon, Papua. Pa Kris Ya'ahowu, Pa, saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda de. Charlie des, göi Ya'ahowu ka, Ya'ahowu manö nahie. So nasa talifusöda, ga ato ndra banua da'e ba zi ma'ökhö andre e. Kaleb göi moroi ba keluarga si so ba ndrahana iŵa'ö Gunungsitoli, ifa'ema manö wangowainia. Lau, tatema telefon, halo, Ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu, talifusöda duriada. Ore si sö, sile ka. Lau, bale ta'andrö saohagölö, hezo moroi ita. Moroi ba Kecamatan Hilu Serangkai, damu Ina Mirna. Oh, Ina Mirna. Lau, bale Ina ta'andrö Mirna, saohagölö. Ina Mirna. Ina Mirna. Lau, hai wa'ö. Mane-mane bagaimana la wökha, togeage ani oso aro nani to'ö manö. Ya, iya, ho. Eluahania da'ö, na so niŵa'öda böi tafatandro sibai kö. Hulö si mane da'ö geluahania wökha. Lau bale ta'andrö saohagölö. Siföföna wa bale khö kaka saohagölö na angka telefongu. Saohagölö talifusö. Ba. So ginege ira Bapa Bodreta. Ba so gani Baba Doro, ba Ina Given, ba Ulu Gabo. Ba so Nina Cidi, ba Nias Bara. Ba so gada eri mege nodro Nias Haigi-igi manö. Lau. Ba, so ba banua sa elewalewa, boi manö ira ba zi ma'ökhö andre, ya'o ba manö talifusö. Lau. Me sinendao ba ka Ya'ahowu. Lau bale ta'andrö saohagölö. Lau, tamane da tabe na sagina tekönra talifusöda Apriano, mege hai wa talifusöda Apriano Warubu, wa waindra keluarga ba Danö Niha, Bapa ba Desa Fodo, so göi ba Hunogo, aiwa talifusöda andre, so gai Adu ba, si manö göi Eso da Basia. Oh, Basia. Lau bale saohagölö talifusö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Apriano. So nasa Yurlin LB Ya'ahowu ka moroi ba Nias Bara da ka e, wo waindra talifusögu lau bale saohagölö e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre si so ba Bogor göi talifusöda Yurlin. Lau, ta'a saohagölö e. Awati göi Ya'ahowu moroi ba Jakarta Lukas. Ya, acara hadia duria da'e, acara Ono Niha. Lau, tamane tabe na sagina tekönra talifusöda. Ya da'a, tatema telefon, halo Ya'ahowu. Ya'ahowu kayu. Ya'ahowu, talifusö hezo moroi da? Moroi Gomo sudah baka. Wah, talifusöda Domo. Sana be na tohare ba talifusö. Idai are remana daun no kai wa menurut tadu. Lau. Ba aria gia lau-lau daun do go ma'ifu, mani hage gabu no da si bayada ma'ifu. Lau? Yawa. Jadi, gamaedola khi tabi ba Kak Yose le. Lea, iya talifusö. Gamaedola sinotaroro ko mai Kak Yose ni lagu wae. Lau? Mane to ia kaka, to ia sisi, itugu gadolu hoya, ifadanö na ira iböna sena tamilaka. Iya, ho, talifusö. Jadi, geluahania da'ö, na göi sibaga-baga ni bali ba tafadanö sibai kö ira hadia ia, kan? Ya, iya. Ba si lö baga ba ta alösi sibai ia na tabato, kan? Awulö zi mai da'ö wa zi tola mamofelua hawa dana ba Kak Yose. Lau? Tola ufai wangowaigu ba Kak Yose. Ha, na wa tebai taru setola, ha khö si ya ndra lafa'ema. Iya, bale, sofo na wa bale khö Kak Yos ba, siawa bale ba RRI. Lau. Use göi satu keluarga bale pa atau bulö le. Ba sambung wangowaigu ba Kak Yose, u'owai dalifusöda mege no andrö Erik. Ba so göi Bapa Ma Patra, Bapa Pendeta ba Taman Dua Dano. Lau. Lö si gabu nasa ya ba Kak Yos le. Le manö na satu hari ya talifusö. Tapi u'owai göi Mama Gilfan ba ulu babo ba Ama Fardan, ba u'owai göi kaka Gani mege no andrö ba Wadoro, ba kaka Nanofa ba Hili Boasi. Ba u'owai göi dalau ba ziare lusu fa Sogayadu. Lau. Iku banera wanda ada ba u'owai göi dalifusöda mege no andrö, anya mege no andrö moroi ba Somolo-molo ya. Enggak, Sani. Sani ya. Sani. Ya u'owai manö dalifusöda Mafis. Lau. U'owai göi da banuada bali sawa ba Somolo-molo pada. Ba hari göi dawi Kak Yose tala tado göi manö ya samu ke do, ya'ahowu. Lau bale, saohagölö, ya'ahowu. Saohagölö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatema na, tatohugö nasa khöndra talifusöda sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre, tabe'e ginötö nasa. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda moroi da? Ama Fardan moroi ba Hulugawo. Oh, talifusöda Ama Fardan moroi ba Hulugawo. Hewisa moroi siawa ba da'ö ba talifusö, sehat? Sehat, Kak, tapi cerah. Cerah, lau. Oh, hau dede da. Haiwa talifusö. Tapi setelah mana kami tu ada, Kak. Cuma nasi gafuri ya. Lau. Imane-mane, "Lö sökhi wamakhoi zatua, aböu-böu belu matua. Sökhi wamakhoi ndraono, aböu kazo-kazo." Eluania da'ö khöita na ta'emene si ndraonoda. Lö manö itanö ba dödönia. Lau. Ifai manö sökhi nifaluania. Dan sehingga dania lua-luania i'ohe gabula dödö ba keluarga ba banua. Ba cangila ya faciku-ciku nia. Iya, iya. Itaragi ndraono da'ö, ifododongo göi wotu. Sehingga membawa berkah ba tengah-tengah keluarga ba banua göi misa. Ulö zi manö da'ö geluahania ba wangilagu, Kak. Lau bale, ta'andrö saohagölö da'ö. Labau fa'ema wangowaigu mena. Ha, na wa tebai talifusö tola. Stefano bale khö kaka, wa'andrö saohagölö mena telefonku. So mege dalifusöda Domos, dalifusöda Erik. So mege dalifusöda Ina Wirna moroi ba Ili Serangka ya. So dalifusöda Ina Pen, Ina Fitri mege. Ina Gifan. Lalu cara-cara dira sebenarnya lö auri manö u'ila dira. Samuza ke manö khöra ba talifusö. Samuza ke manö fefu manö si no gabung, bisa menonong ere-ere bukan baca lewat. Oh. Lau. Saohagölö. Saohagölö talifusö. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Talifusöda Ama Fardan da, moroi ba Hulugawo moroi siawa. Ba tatohugö nasa, so göi Charlin Des gulö. Fa'ema wangowaigu khöndra iraonoma si so ba Medan, Kak, Nolan, Willem, dan Daniel, ena'ö sehat-sehat manö ira, Kak. Lau bale, da'ö wangandrö zatua sa'atö ba ndraononia, ena'ö sehat-sehat manö. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda Rintis Harefa göi da'a, saduriada Rintis, sehat? Da'ö wanötönada khö dalifusöda Rintis, ya. Gantung da'a moroi ba Riau. Ya'ahowu manö talifusöda Gantung. Rizfan, Zaidor, ya'ahowu, Kak, iya, ya'ahowu ki gue. Na sehat-sehat manö, ya, Swasti Murni Halawa. Ya, hesa duriada talifusö Tafon Zebua göi. Ambö ia ba likhö da'i wa ba da'ö furondrongo ya talifusö na boli fu likhö da'i na famamahan rauga fa fao ba acara ni'omasi'öda andre dalifusöda Tofan Zebua. Arma Gea göi, ya'ahowu, Arma. Ya, ena'ö sehat-sehat manö. Indah da'ö göi. Oh iya, hesa talifusö, me no falukha ita, ena'ö böi dania awuwu ndra'ugö we fao ba acara ni'omasi'öda andre, Indah. Iya, moroi ba Jambi, ya'ahowu manö dalifusöda Indah ba Jambi, moroi Agus göi, ya'ahowu, talifusöda Agus. So nasa ba da'i ya'ahowu mado Halawa, salam moroi ba Medan, faema ba ngowaigu khö Rias khusus ba Ulu Noyo iwa'ö dalifusöda Weni Halawa. Iya, Weni göi da'ö, so göi raya penyampaian, lau talifusö ya'ahowu manö, sehat selalu, ya. Da'ö wanötönada khöra talifusöda andre. Juliman Harefa göi, ya'ahowu talifusö, hewisa mbotomö ba talifusö, sehat. Na ba da'ö wa sehat talifusö Banggea göi, na sehat-sehat manö talifusö Banggea. DMD göi, ya, sehat, sehat. Citra Zega. Ba ato nasa ndra banuada zi fao ba acara ni'omasi'öda andre, Reni Zai, hai wadal sida Reni Zai. Ya'ahowu talifusö, kirim salam khö mama ba Ulu Gawo moroi khö Reni. Lau Reni, na no irongo sa'ae da'ö mamada ba ohahau dödönia. Tuti Zega göi. Na famer mege no da'a he iwa'ö, fa'ema ba ngowaigu khö ndraono si so ba Hilbert iwa'ö, Kak, Nesa, Abang Koko, ba Ade Pinta Zai. Lau ba talifusö, na no irongo sa'atö ba ohahau dödönia. Shalom family, ya'ahowu, shalom. Elwaruwu göi, ya'ahowu, Kak, moroi ba Banten, sehat. Na, so nasa Suri Telaumbanua, Abang Tiga. Ba Nonombongi Abang Tiga da'e, ya'ahowu, ta'owai manö fefu ndra banua da'e so ba Nonombongi, ba foa göi Suri Telaumbanua, Yanidar Waruwu göi, ba sanöna sa, so nasa dalifusöda Marsam Harefa, Marsam. Niat göi, ya, hiwa dalifusöda Niat, ya'ahowu, moroi ba Hong Kong da'ane, ya'ahowu, dalifusöda. Awal dia lau. Ya'ahowu moroi ba Kalimantan Utara göi da'e, böi fatik toi wa dalifusöda andre, lau talifusö, ya'ahowu. Döi Niat da'ö mege, eh? Nah, tatema telefon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu zi ma'ökhö, Kak. Ya'ahowu zi ma'ökhö, talifusö, hezo moroi da? Mama Peni moroi ba Gidö. Talifusöda Ina Peni. Hai wa Ina Peni. Imane weka'ö gamaedola zatua. Afatua ise-ise geu tola nifautu. Ya, ya ho. Ano esolo sa dania ba tebai ni mufautu. Sindruhu. Ero ana da kalo, afatua iraono, fatua ide-ide ndraono, awe atö tola mui ba wamatörö da tola tawa'ö khöda gi sökhi nanö gebua-bua sa dania ba tebai saene tawa'ö khöda lalawa ita wenai. Ya, ya ho. Ulo simanda juluhana wekai. Lau bale ta'andrö saohagölö khönia. Ba tola woro si wango bai kubang. Ana ba tebai tola. Man, tio fono ba lewo bai kaka, saohagölö me no angkat telepon. Saohagölö talifusö. Ba talifusöda Ama Fadan mai keno atro no bai dan gabong. Ama ina anda Ina Wirdan. Ba talifusöda Eri me geno atro mau bai ia. Lau. Bapak Pendeta ba taman doa. Gada sa ba Jawa, gada saki, ba Gomos, ba wai Mataira. Tuh, ba wai gi dalifusöda Ina Fitri göi. Udah ha simandao kae, saohagölö, ya'ahowu. Lau bale saohagölö, ya, ya'ahowu. Talifusöda Ina Peni da mege, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tatohugö nasa, so Darman Zamasi, ya'ahowu moroi ba Nias Tengah, Hilizia. Lau, so nasa dalifusöda Om Ivon, ya'ahowu moroi ba Tegal Jateng, moroi ba Lahewa khöma ka'e, lau bale ta'andrö saohagölö talifusö e. Ya'ahowu talifusöda Bapa göi. Perjuangan, ya, hewisa duriada talifusöda Perjuangan. Gulö göi, hewisa duriada talifusöda Gulö, Kakak Sulung. Itete nasa Estrudi, ya'ahowu manö, Kevin Lase göi. Ya'ahowu talifusöda Kevin. Kristiani, ya'ahowu kakak, ya'ahowu manö talifusöda Kristiani. Me no fao ba acara Hadia Duria khöda bis talu loba zima'ökhö ia da'a. Kakak Sulung Laoli, ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö mamagu Ina Peri Laoli si so ba desa Samasi Bulusa, jaga kesehatan manö mama e. Lau. Nidar göi. So nasa Jul Waruwu, ya'ahowu kakagu, ya'ahowu nakhi e. Ena'ö sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda si fao ba acara andre. Iman göi. Salam buat kita semua, wowai mamagu, ama, Ina Teti Hia, lau saohagölö manö talifusöda e. Böi göi da'a, iwa böi. Fina, ya'ahowu manö talifusöda Fina, Hampa, ya'ahowu, Kak, ifa'ema göi wangowainia ba Orahili. Saohagölö moroi ba Medan da'a talifusöda da'a e. Sanagi Tobias, ya'ahowu kakak, ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Abang Erwin Halawa, ya'ahowu mado, ya'ahowu, so göi Alexius Zai, ya'ahowu ka'e, ya'ahowu Alexius. Suamiku göi, ya'ahowu kakak, salam moroi ba Korea, döinia da'ö Suamiku. Deni Putri Handuru, ya'ahowu, zibayagu Victor moroi ba Sifa dua iwa'ö, lau. Saohagölö manö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane wöi börö ginötö da'ö zamabali ya'ita, ba afuriata ta'owai ua dalifusöda Ervin, Trisnawati, ba sanö göi Yurlina Lafau. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Para me no irugi inötöda talifusö, ba u'andrö bologö dödö na so zi lö fadu ba zomasi ami, sagötö fefaoda ba acara ni'omasi'öda andre. Fabali ita tenga faröi, fulu zi falukha tamahemolu, manö si to'ölö ba acara ni'omasi'öda andre. U'owai ita fefu, ya'ahowu.